Աղասաֆ դմուր դնա, ատ դհժն դիդիմի, ատ դհժն դիդիմի, ավիլեն ֆտլելի, տիրլուկ զանուշավի, տիրլուկ զանուշավի, աղասաֆ դմուր դնա, ատ Ат дыхьыжьым ди димми, ат дыхьыжьым ди димми. Эгнини еннет ди гимэет, ди гимэет ни дырни. Инми хелла алгъын ахьэд, ахьэд диргери. Di swadda n idurar n Lewras, jar ttel d ṣṣeḥra, ad naf Menɛa. D way d lmewqeɛ-nnes, ad hased si Hbatent huggid 85 kilumitr bac ad truḥed Menɛa deg ubrid n 87. Ad txelḍed Menɛa, ad tbehted, ad tḥared u ad tɛejbed. Hizizut iseṭṭwan ɣeṭṭa hamurt, aḥellaq tenneqliɛt hersa f udrar, d way a tt-iǧǧin ɛalam n tata m lkifan, deg usawen d lǧameɛ n Sidi Musa, amezwaru yebnan deg ixef n neqliɛt, yellan ɣer-s 10 n leqrun si hella, werɛad d tili. Taddart n ucal d weẓru. Hamma d-itkewwen axxam n ucawi, yersa f islan, d idin d lsisan. Yuli deg usawen, s tgida ibedd, s wexceb iɣeṭṭa daxel, s berra itban d ṣṣdarat. S wadda taddart n lehwayec, s nnej taddart n inijiwen, u tkuzint taddart n ukutti d uẓeṭṭa. Wa nnerni a nnaf afray ɣer berra, tebraḥ, ttiraren deg-s akurt, wernin ɣer rṣamt. Taddart n ccix n Ben Ɛebbas, ani d-yusa Ḥmed Bey bac ad iɛawed ad isekker hagrawla-nnes ḍedd Fransa. U di 1845 yusa-d netta d wexxam-nnes. Muḥemmed d Meḥmud, tarwa-nnes, neḍlen di taddart n ccix, u inilen-nsen llan al imira. Yiǧ ɣer-s 5 iseggasen, u yiǧ ɣer-s 13 iseggasen. U din, beɛda, tasses zzawiya n Ben Ɛebbas qbel leqrun-a si hella. Tafeska n Tefsut, deg wass n 28 fibri. Tiddukla n yidles n Tefsut, nettat yellan hekker s yidles-nneɣ, yellan iggur yettruḥa, ma yella d agdud-nnes ibeɛd-as, ma yella d iwdan-nnes semḥen deg-s. Tiddukla yellan s iswi-nnes ameqqran ad tḥafeḍ f tturat yeɣlan, yellan u d-ittwasɣa s wureɣ. Hanwart n tesmin deg useṭṭa n berquq, agam u iɛermen u iẓiḍen di Menɛa. Hzizwa hrid hessen lweqt-nnes, aḥuli yemmukez d-iɛelleq di taddart ucal tablaṣt-nnes. Tafukt teḥma, asinna yeṣfa. Hzizwa hrid tɛaṣ mi d-iruḥ hajrest herya. Azul fell-awen. Nečč d Mass Lewnisi Salim, d yiǧ si yudan a gellan rezfen-d d inijiwen ass n wass-a ɣer din ɣer Menɛa. Nus-d asennaṭ, isma asennaṭ d wass-a, nwi-d lmenɛa ɣer Menɛa. Nwi-d ɣer Menɛa ɣer yudan a gellan bedden i tmurt-aya, bedden, qercaḥed, i tfaska-ya a gellan d tafaska tameqqrant s wazal-nnes, twella-d akk aseggas. Terki ḥed s ufugulent yudan a gellan umnen s iẓuran-nsen, umnen s laṣel-nsen, umnen s tmagit-nsen, s l'identité-nsen. Tafaska-ya, isma ma nerkeḥ qič ɣer deffer a nnaf belli tafaska a gellan ɣer-s iẓuran d imeqqranen, iẓuran-nnes werɛad ddren, macana, zdi sawent n hmurt, nezmer a nini di labas n isma n temnaḍin, di labas n ɣer-neɣ day di hmurt n Wawras, truḥ, macana yudan n Menɛa u tettun ca, yudan n Menɛa bedden-as i tfaska-ya, bedden-as i tesbirt-aya, ad tedder, u nsaram ad tedder si ɣer zdat, skud madam llan yudan a gellan rewsen, qercaḥed, imnayen-aya a gellan xeddmen i tmusni, xeddmen i yidles-nsen, xeddmen, qercaḥed, i tesbirin d isenilen-nsen, tafaska-ya ad tedder, u ad dren iẓuran-nneɣ. U tefsut d ddeɛwat, u tefsut hamurt-nneɣ. Si Menɛa a hruḥ dukel, smakka tamurt n Wawras ukul tefsut, mamek, qercaḥed, a ssaramen yudan a ttili tefsut u a ttili, qercaḥed, ad yili ugehlan di hmurt-aya. ܐܬܝܠܝ، ܐܗ، ܩܪܫܐ ܚܕ ܐܕܝܠܝ ܘܓܗܠܢ ܕܗܡܘܪܬܐ ܝܐ. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt asmi tewweḍ lmut. Tewweḍ-d teẓẓel-d afus-is a yemma, yemma. Yal wa yegguni tawwurt, terga-s tameṭṭut. Yergagi ɣef warraw-is a yemma, yemma. Ula d yiwen mačči d amsut acimi ara nru. Tihyuyin n wass-a, tiyya d tiqeyyarin n walečča, tiyya ha ad iṛebban, wa d-sgeɛmren lejyal-a ad irefden mecɛal n wedles-nneɣ. Ad iqqim ttwaraten deg-s jil ɛla jil, iyya i ixeṣṣen ad ṭṭfen deg-s nnusa-nsen, am win llan imezwura-nneɣ d tẓawan. Si temɣarin yellan d axxam n wedles, nehni yellan ffren aɛerram n lektub ɣer-sen, u s ɣer-sen ad nerfed wa nessen, wa nuyir ɣer zdat, wa nuc i medden-nneɣ ha tmurt am win iɣef d-ujaɣ. Tanemmirt tameqqrant i herwa n Menɛa iḥruren aglan uruci, ṭṭfen di lɛahd n lejdud. Hifeswin, uma, yeɛni seg wani hebdu dit yesuri fina nsim zwira, u tceḥ ḥeḍreɣ di tfeswin-inna, ṭṭmun ḍḍḥa axxam. Aseggas-a yeḥḍer, tɣawsa heḥla labas, imnayen, iraren hakurt, iryazen, hisednan, aksanen, yeɛni ruḥent ttawint hizedmin, ɣawsa gellan heḥla labas. Yudan imeqqranen ḥeḍren u d lɣruz, hna ydin refden asafu imeqqranen. Yeɛni ad teẓred Ahzik, yeɛni Ahl Lɛwamin, da husa ukkel, mlaymen, u inijjiwen d-yusin, yeɛni si Luras ukkel, Luras ameqqran, u si Dzayer ukkel da bac ad sfuḥen rriḥ n lejdud, u yeɛni bac ad ẓren hiɣawsiwin-aya ukkel gellan tura ad ruḥent. U asent-iniɣ daɣen, yessis n Menɛa d yessis n Luras ukkel, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kennemti gellan ur tucimt, hẓeṭṭemt, tsawamt aẓeṭṭa, tsawamt yeɛni izerbay, iḥembal, u iḥuliyen, isika, hejjed, yeɛni hiɣawsiwin-aya ukkel gellan aɣen-jjent. Ass am wass-a yuma a nwet kter u kter di turat-nneɣ, tijjet-nneɣ, laxaṭer tict unneɣ d a nbarek tifeswin. U hafsut-aya ɣen-tejj, yeɛni a nemmekti gut n tɣawsiwin di tmurt-nneɣ, am teqliɛt-aya, taqliɛt- aya n Menɛa, taqliɛt n Tniyet Ɛebbas, hadi Ṭṭraɛa, yeɛni ḥwajent ttermim, ḥwajent a nettwala hisent kter u kter, u a nemmekti Luras-nneɣ deg ugerruj ag sɛa. Luras-nneɣ ya ɛziz. Argaz n Menɛa ur ittegga, di tfeswin ad yerfed imassen, kra adrar, yur d uyur, irgazen, di tfeswin yeqqed hakurt, hacexcuxt n dhan, timellalin. Iḥembal, ya qrak tafsut, zhan u ad fesren iḥuliyen, yeḥla, zhan u ad fesren iḥuliyen i yudan. الله، ما شاء الله. والله شوف، يعني معارض ونشاطات، يعني خارقة للعادة. وأنا استغربت التنظيم، يعني قدرة الناس على التنظيم بدون قيادة وبدون كذا، يعني مجندين كلهم نساء ورجال، بارك الله فيكم. والله، يعني نجاح باهر، ونتمنى إن شاء الله تتعاود وتتحسن أكثر فأكثر. هلا نشانها وردي والحني هذيك فسانة. هلا نشانها وردي والحني هذيك فسانة. وقذا يا غوايا دمت غوات الجاه يا غوى حلاسة. هلا المركزة ورضي والطاكسي قوم اليويرة. هلا المركزة ورضي والطاكسي قوم اليويرة. هاتو ما شكرت سينا ديوري وسيرني للجارة. هلا نشانها ورضي والحني ذيك فسانة. هلا نشانها ورضي والحني ذيك فسانة. وكذا يا غوايا دمت غوات الجاه يغوى حباسة. هبابنا هالبابور يا الميمة منين الدورة. هبابنا هالبابور يا الميمة منين الدورة. ويتجي دار ينو جي غيمة دلوالينو. هلا نشانها ورضي والحني هذيك فسانة. هلا نشانها ورضي والحني هذيك فسانة. وكذا يا غوايا دمت غوات الجاه يغوى حباسة. هلا المركزة ورضي والطاكسي قوم اليويرة. هلا المركزة ورضي والطاكسي قوم اليويرة. هاتو ما شكرت سيد يولي وسيرني لبجارة. هلا نشانها ورضي والحني هذيك فسانة. هلا نشانها ورضي والحني هذيك فسانة. وكذا يا غوايا دمت غوات الجاه يغوى حلاس. هبابنا هالبابور يا الميمة منين الدورة. هبابنا هالبابور يا الميمة منين الدورة. Ad d-asen yinijjiwen ad ẓren afsar n tɣawsiwin n zik. Lumaɛen yellan steɛmalen-ten deg ufutti d tceqqalin issebhan hiddar, u tɣawsiwin umekraz ḥeḍrent ass-a i lǧil n wass-a, ad ssnen mamek hella hmeddurt n zik, mamek huɛer uqum-nnes, u mamek iẓid uzha-nnes. Yudan n Menɛa, yuma fell-asen ad dduklen, yuma fell-asen ur fecclen ca, yuma fell-asen ad ilin fus deg ufus, yuma fell-asen ad ɛaden ttucen abrid i wussnan, u ad ssixin, u sfehmen, u yeqqar c ḥedd, izen-nsen ad iɛedda ɣer tarwa-nsen, ɣer wayyawen-nsen, u llan ttehlan di hmurt-nsen. هاذي من تقومان، باش أتيلي تفسكا، أتيلي س وازال نس وتقيم ذوق مزروي، خاطر يزوران نس درن، مشينا، ورعاد بركة قرح ذايا. ثانميرت. هلامث الحرير، الحاف، س يفاسن ن هيويين من عيزطن. أقذيح، أقرداش، تيات تيغاوسيوين زيك، أحولي تحولي يبهان، أين نزر وكل ونزر ذكس، ذ الفن يشاوين يحرورن، أسنيني ثانميرث تمقرانت ي كنمثي، أربي أكنيوش صحث نون. ماما، ماما، يني متا زطغ، متا زطغ. زطاغ ي ممي هاقشابي ذي همدنا، هاقشابي ذي وذفا، هاقشابي تملال، مزيقا تيبركانين. وقمو قندي تفسكا أفسار يلان يرزم فيني جيون ذي همكتبث. ذيكسن نزر les tableaux بهان، رسمن ذيكسن يحولين، تشقالين، رسمنت ينغروزن ن منعا، يقلان رفدن تيهقمين ن متين ن منعا، يقلان تقبورث، أم يزوران لجدود يروحن. غاوسا يقلان يجلى يدك شاويين، ينتهي من عقب عندها شورت. سدرن تغاوسا يقلان لها تروح، نهني يعدي. هاي تغاوسا يقلان، يعني سنيتان ميرت، تانميرت، تانميرت فلاس، يعني هيغاوسا بينين كل لان ذغير إيميهاشورت، قيم غير هذه من عز سنيتان ميرت، اللي دي حلا، يعني باش الغاوسا تيلي قربت تغلي، قربت تيضو، وتعاود تكر ترفد تيدة، تعيد تيدة. هيكرنافين أد موكسن سي هزداك، ذيك فاسن أذيلين وذيرارن يسن. من يموسان، سذنان وذيرقازن تيرارن يس ذي هبراحين ن قليع، أذ زهان يس، وذيروح ورني حلين سوق ول، وترجان أذيلي الخير ذي همور. هيا الحاج. هيا الحاج. أكيوثين تيفسوين تشخشوخت، يسغيهيد وقدود يفرق ف يوذان، ذي كل هدار تيتنان ورخصاص يقلان أذيفتوتي، أما هاتيلي التويزا، سكشد مجملن يوذان وكل، أد لموتشن الملح وال صفان وولاون. أسينيغ مرحبا يسك غير منعا، سكغ فلاك العرض على خاطر ما هوسيد و تندمذ شا خلاص، لاباس ن تغاوسيوين ها تزرد ذي همورث آيا، بالاك تسد و تروحش على خاطر يعني ولني هاذ يقيم يقل غير تمورث آي يحلان، ويمال إن شاء الله سارامغ ماغف لا، يعني السلطات كثر وكثر، يعني هاذ ثوالان ند ماغف لا وتسوانش les hôtels باش les visiteurs، خاصة يعني سوقاس آ هيمثل 4 أيام، يعني c'est le 26، ماغف لا هاذ نسن، أذ رنين أذ حوسن كثر وكثر، هاذ قيمن لاباس، أذ رنين هاذ الين غر يذورار، هاذ زرن التقل، أنروح غر تسريف كثر وكثر. يعني أتسن شما زربن، سارامغ يعني مشان نقار السلطات هاذ وشنت كثر وكثر الأهمية، وذرنين أضرس من المهرجان آيا ن تيفسوين، وذرنين أثوالان غر تمغريوين هيض ن لوراس نغ، على خاطر لوراس نغ غرس موسيقي مدخن. يوما نقل غارس، ويوما نحافظ فلاس، ونواله les jeunes نغ، يعني شك ربذي بارك jeune، وسوي ضلا تازنيك في منعا، la spécialité نيك l'urbanisme، mais و تتوت شا هامورث نيك. أما يوما هاذيلين ينغروز نغ كل يج أذ يوعا همزوي، يعني la culture نس، تغمرت نس. وكل يج سي الموقع نس، وقلان ذ صحافي ذي خنفت مورث نس، وقلان architecte، وقلان كل يج سي غمرت نس، وقلان ذي التاريخ، ذي linguistique، et ainsi de suite. تسمى قراون يزمان معاون وكل ونتحد ونخدم وفوس ذ فوس باش أنور ديما غر زاث ونحافظ ف يدلس نغ ونحافظ ف يلس نغ، ف les traditions نغ، ف les bijoux نغ، خاطر واي ذ الكنز ذامقران، ذ الكنز ن البشرية وكل، الشعب وكل، مينين تنميرت، تنميرت رمزي، تنميرت تمقرانت. إن شاء الله. إن شاء الله نمسلقا يمال ديوال وتيلي منعا ذي الحال خير وخير. إن شاء الله. وذ امباركت تيفسوين إن شاء الله. أيوا، نتش أسينيغ وكل يوذان ن منعا تنميرت، أرياز همطوط، تنميرت يوذان يبدن وكل ي تفسكا آيا، يخس ذامقران، يخس ذامزيان، نزر ق بالمجهود، la société هجمن، ماشي غير يج ن العبد، يعني يبان باللي الخدمة ن تمعاونا، تويزا. أسينيغ تنميرت وكل وتنميرت لغروز يبدن باش ينجح الفيستيفال آيا، l'association تافسوت. أكنينيغ ذ امباركت تيفسوين. أربي أذ يحفظ هامورث نغ. أربي أذ يحفظ يرقازن يس يبدن. أربي أكن يحفظ يقدود ن منعا، أمزيان أمقران، هامطوط أرقاز. هسزهام منعا ذ لوراس وكل يرزفد غرون. هرفدم ثفازين ون. هنماس أنسوف يسك غر ف ييرزي. أربي أغن يحيا من عاش إن شاء الله. تنميرت. تنميرت. تنميرت.